कई व्यो काक्षा, रसोई तो बढ़िया वणी के? थाकी मनपसंद वणी के नी वणी? का रे शुक्का, शाक में अतरी मरसा लगई दी, जिमई नी रियो मारती तो। अतरी मरसा लगावे का रे? मो तो पाणी चाहिए मार तो, अतरी चरकी शाक नी जिमो मन्नो। शुक्का, ए शुक्का, ए पाणी मारे, पाणी मंगाई दे यार। मारो देख, नाक ने आंखा सब सालवा लगी। अरे काक्षा, पाणी की व्यवस्था कोनी यहाँ तक। ने थाए पाणी पुगा तो पेट भरी जागा। अरे यो जिमा को थाके घणो सही रो तो जिमो। थी कई वीस में पाणी पी रहा है, पाणी पुगा तो पेट भरागा थाको। पाणी वाणी नी मलेगा हो। अरे शुक्का दा, पाणी वाणी नी मले तो कई बात कोनी। अरे गुलाब जामुन तो मंगाओ, गुलाब जामुन एक ही बार आया पंगत में। सरा पीरिया, गुलाब जामुन तो खत्म वई ग्या। कतरो डटोरेगा? आधो घंटो वई ग्यो तो गुलाब जामुन डटोरता डटोरता। ने कई कीरो तू, एक बार आया खाली। झूठ बोल रियो मारे हामे। अरे शुक्का काक्षा, अरे निमक मंगाड़ दो माके निमक। शाक घणी सरकी है, निमक लाखी ने जिमा थोड़ो, ने पाणी मंगाई दो, थोड़ो पाणी कुड़ दा शाक में। हाँ, नानी, इतरू नी वेगा। न गावली शाक जिमणी पड़ेगा, पाणी कुड़ावो सिस्टम कोनी माके यहाँ। नानी, घणा दन में जिमाड़ी रिया मी थाए, घणो अखरी रो थाके जिमा को। थन तो का तपेली भरने गुलाब जामुन देता मारे घरे ने, मने 8 दन थी खाता था खाए ने। नाना, पूड़ी शाक लाओ नानी के, गुलाब जामुन तो खत्म वई ग्या, नानी, थारे अतरा तो नी वंसिया माके। ये बीच में पाणी कण के सही रो यो, कुण मांगी रो पाणी? जिमा को कार्यक्रम राख्यो है खाली। जिमती वेरा कोई पाणी नी मांगेगा, ने वैसे पाणी की टैंकर मंगाई कोनी मने। यहाँ पाणी की व्यवस्था केथी केतक है ही कोनी। हाथ भी घरे धोजो ने पाणी भी घरे पीजो। पाणी तो खूब थाके घरे, रसोई थोड़ी थी कई, रसोई वणे मन तो। तो का रे नाना मकोड़ा, जिमाड़ी रे तो पाणी तो बीच में सावे है के? नाना मोटा सोरा जिमी रहा है, शाक सरकी लागे तो पाणी तो मांगेगा ही के? अब मैं खापरा डोकरा मांगा तो सवा कोनी, शाक मांगे बरे पीड़िया में, पाणी तो मांगा हम ही के, पाणी की टैंकर तो मंगा के। हऊ मन थी जिमाड़ी रो के ऊपरला मन थी जिमाड़ी रो का तू? जो सरका मरे उ घरे रो। शबे या जिमाओ तेड़ो दियो, पाणी पियाओ तेड़ो नी दियो मने कटे। अरे मकोड़ा, पाणी की व्यवस्था कोनी तो मत ला, पर गुलाब जामुन तो लावे, ला बिटी का बाप। खाली बाज मेली दी वंटे में, एक बार गुलाब जामुन आया तो उनके बाद कोई देखवा नी आया गुलाब जामुन लीने। ए नाना, ज्यादा लपराया मत कर। पांच गुलाब जामुन तो मारे हामे तू मुंडा में गप गप मेली गयो ने। कई कीरो तू के एक वक्त आयो। नाना, पांच वक्त तो मने देखे तो लेता रखा। अरे मांगू दा यार, ये गुलाब जामुन दो दो मत रखो यार, एक रखो यार। सबके आई जा ऐसो काम करो यार। ने कोई की दे के मारे दो ने तीन रखो तो मत रखो थी तो। एक एक रखो सबके। कोई गुलाब जामुन खावा आया है, पूड़िया ने शाक भी सालवा दो हंडे हंडे। अरे, नाना नाना सोरा सोरी कम परुषो यार। सेव ने खोपरा पाक कतरो एटो सोड़ी रहा है। अरे, ध्यान दो उन पे यार, कम कम रखो, दो दो बार रखो ना के। ओ काकी, थान लोटी को दोनों का ढाकी रखियो, कई ले जा रा लोटी में? सेव ने मावो ने खोपरा पाक भर लियो के। थाए घर का सब सोरा सोरी पंगत में जिमी रहा है, अबे कण के ले जा रा यो परुषो थी। लोटी खाली करो या। ले नाना मांगू दा, मोली नाना, काकी की लोटी खाली कर। अरे और कई सही रो काक्षा, कई मुंडो देखी रा मारो? अरे पाणी लाई दे रे, पाणी। जिमई नी रियो, कवा नी उतरी रिया मारे तो पाणी हाटे। अरे या व्यवस्था तो कोनी काक्षा, या पाणी थाके घरे पीजो। काओ जमाई, क्या रही गया था थी, गुलाब जामुन खत्म हुई ग्या, घणा मोड़ा जिमा आया थी। हैं? हाल तो गाम जिमी रो ने गुलाब जामुन खत्म हुई ग्या। यो कितरू विषय के? शुक्का लाल जी, यो कितो थाने? कम कम वणाया गुलाब जामुन। काओ पोपा जी, थी क्या गया था? यहाँ पामणा आई रा जई रा, गाम का जिमी रा, थाए व्यवस्था में रहनो जोगे। क्या गया था थी? ने फिर ऊपर थी कीरा गुलाब जामुन खत्म हुई ग्या, मी करा नी बात को। वरना गुलाब जामुन थी मारे जिमा को मजो नी आवे, हैं? गुलाब जामुन तो आठ दस वंसाना था थाए। वंसाए ने वंसाए बोलो, नी तो जिमू नी कामू। काओ पोपा जी, 1 कुंटल मावो लायो तो हम 25 हजार को। गुलाब जामुन ने खोपरा पाक जमायो 1 कुंटल मावा को। हैं? तीन बोरी शक्कर गारी माने काओ। ने थी कीरा मारे मजो नी आयो जिमा को। ने मजो नी आगा जिमा को। अबे थाके खुटी जा ने कम रही जा तो मी करा। ई लोग देखी रा नी, पीरियो नी ई सब। ये आठ आठ दन का भूखा था, आणी मांडा के बले। 20-20, 25-25 गुलाब जामुन ठपका रिया है ई। मी करा रे को तो? ए मकोड़ा, ज्यादा बदनाम मत कर मारो। थारा पूरा मांडा में नागिना मने ज काड़ी है, कोई काड़ा वारो नी मिल्यो तो। ने थारो मांडो मने ज जमायो है, पूछी लेना दर्शका थी कि नागिन डांस थी पूरो मांडो जम्यो तो थारो। ने कई कीरो तू कि 25 गुलाब जामुन खाइयो मु। एक वगत का गुलाब जामुन आया है, फोकट बदनाम मत कर मारो। अरे रेवा दे रे पीरिया, तू सब गुलाब जामुन खाई गया ने ऊपर थी मारी बदनामी करिया कि मने कम वणाया। अरे पोपा जी, थाए रसोड़ा में नगे राखणी थी के कतरा वणिया ने कतरा नी वणिया। थी तो ये में घूमता पड़िया ने, सा पीता पड़िया ने, भामणा सार करता पड़िया ने, माके ऊपर काला पीला पड़ रिया बाद में। अरे पोपा जी, होच मत करो, एक बाल्टी गुलाब जामुन हापड़ी ने मेली मेल्या रसोड़ा में मने, थी तो बैठो, थाके ल्याऊंगा गुलाब जामुन। वा रे साणा, थने दिमाग को काम कीधो है, बाल्टी हापड़ ली के, एक नंबर रियो। आपी दोई बैठांगा, आपी खावांगा लपकी ने गुलाब जामुन। साणा, वणी बाल्टी में थी दो छोटा गुलाब जामुन देखी ना पोपा जी के रखी दीजे, बाकी सब बाल्टी घर का आपी जिमागा। हाँ, पोपा जी के मत रख दे। मैं साल, मैं ही रहूँ, देखू देखा कशी बाल्टी है, साल साल में। अरे मकोड़ा, थारी बात तो माननी पड़ेगा यार, खर्चो कीधो थाने यार, थारे घर की रीत है। दो गुलाब जामुन होदो देजो पोपा जी के छोटा वाला। ए साणा, दो गुलाब जामुन मारे जा यार। अरे पीरिया, आप तो रेवा ही दो, 20 गुलाब जामुन खाई ने बैठा ने दो और खावा खाओ। टारगेट वगाड़ाओ माको। घरे जाओ, घरे शुरू करजो ने पाणी पीजो, जाओ।